Zaczarowóny zómk kòle Òsieków. Midzë Òsiekama a Bòrzëtëchòmim w lëscastim lese je plac, chtëren lëdze nazywają grodzysczim. Krótkò je môłé jezoro, chtërné lëdze z Bëtowa nazywają jezoro Herta. Gôdało sã czedës, że dôwno temù czãsto kòle brzegù jezora bëło widzóné młodé, piãkné, òblokłé całé na czôrno dzéwczã, chtërno czekało, żebë chtos chcôł z nim pògadac. Jednak długò nicht sã nie òdwôżił, jaż wreszce jaczis robòtnik spitôł sã: „Chto të jes i co tu robisz?” Dowiedzôł sã, że dzéwczã je ksãżniczką, chtërna òsta zaczarowónô razem ze swòjim zómkã i wcyg daremno czekô na swòjégò wëbôwcã. Ùjãła gò baro ta òpòwiesc i zarôzkù chcôł ji pòmòc. Dzéwczã sã baro ùceszëło, ale rzekło: „Skòrno to sã mô ùdac, mùszisz miã zaniesc bez gôdaniô na smãtôrz w Òsiekach i tam òstawic. Pòdczas drodżi ni mòżna sã òbzerac do tëłu, chòcbë nie wiém co sã dzało”. Tak téż zrobił. Niósł dzéwczã dëcht tich sztëk drodżi na ten smãtôrz. I wtenczas przëszedł wiôldżi grzmòt i wiater, jaż zerwało mù mùcã z głowë. Tedë òn òbezdrzôł sã w tił. I w tim czasu dzéwczã ùniosło sã w lëft i z płaczã wòłało, że terôzkù nigdë nie bãdze mògła bëc ùwòlnionô.